Lievo viwe, hau Akashvani Kohima. Tsie Ura Academy mhathochie sedetatuo. Tsie sü nko mhathochie nu Ura Academy kehou krütau Dr. Shürhozelie Liezietsue Ura Academy sede dze pukeshü za puo rünyülietuo. Kekhrie Uramiako, nieko Ura Academy mhathochie hau rhu di kepfhenu se kezha pete pezie ho. Uko tsie ze Ura Academy sede dze huo kepushünyü, Ura Academy sedekelie teicie 85 praliete. Süla sie therie nu kedipuo mhie di sede, mu vor thie ketso kedipuo mhie di mhachü vorzhü shikecü mhatho dze huo se nieko ze kezanyü. Siro sidi tsie kedipuo kele nunu mhathoko peta sa vozhü shikecüko süko sürei huo kepu votuo. Thiedzü, u krünuoko teiu nu Tenyimia keshüko ha mhakro puo nu u Nagamia kekreiko ze kekrei chü nyi vor, thakie huo ro Tenyimia thepfumiakoe daphi houpfü mu neiphi menyüya. Thepfumia keshü pete u tsükhru chüpfüya. Nagamia kekreikoe pete tsühou chüpfü mu neiphi menyüya. Süu rübei zo cü rei chazou kengu nu kekrei khroya mecie zo. Süsirei mha kekrei puo ro Tenyimia keshüko pete tekhou chü cüya. Kijü kenyimia nhalie rei cie phi vor zo, derei tekhou kechüu pie puo nie puo thou chü. Nagamia kekreiko ro tekhou chüya mo, ukoe nhalie rübei cie cüya. Haha rei Tenyimia kreikecü thakie kemeyie puo zo. Chazou kengu hako zo kemo, Tenyimia krükoe thenu mhasi süu se di u rüna mu u themia se vor cü ngulie. Britishmia teicie krie 19-u teiki vor Nagamia kijü huo pebalie di u ze lhou. Süteiki sü Nagamia krünuoko huo cü huo vo zie, terhü gei pekrakeliemia pie kevimia mu kekomia chü di lhou baluo. Britishmia sorkari mhatho kesuo hau khawa. British sorkari kevoru medzi di Americamia dieliekevi kepethako vor u tsolie. U themiakoe rüli zorei Khristamia chü sede vü, mu Khristamia chükelieko zo leshü mhasiu sa si keduo khote. Miamia nu nyünyi ketho chü di vor we ze kezhü kemhie puo nunu u petso shü ketho we. U bu dieliekeviu rübei zo monyü leshü mhasiu rei sa sikelie la. Americamia dieliekevi kepethakoe Kewhira Mission School idi leshüki puo sedeshü. Uramia mhakelemiako u nuonuo ketsepie leshüki hau nu phrü. Petse nu sirei Tenyimia ba hurei kenyimiakoe u nuonuo ketsepie leshüki hau nu phrü di leshü mhasiu sedelie. Tenyimia rübei kemo Semia, u kepenuoko rei, tsiedo ro bokobo to teipu nu kelhouko idi kiakezhako rei vor leshüki hau nu phrü di Tenyidie silie. Kedi kevi si, vor leshüki hau nu kephrümiako ketholeshü dieu silie. Leshüki hau nu süteiki khadi sorou ketso zo cü la, themia kekra hanu phrü di khadi sorou tsülieta ro la u ra votaya. Kephrümiakoe vor leshüki nunu ketholeshü dieu silie di la u ra vota. Derei ukoe la u ra voketa sie leshü thukecüko nu Tenyidieu mo di, uthuo ramia mephrau nunu thuphre lata. Sitse vor mission leshüki nu phrükeliemiako khuthu nu kepfhesi lalie kenjüta. Tenku Chaha, J. E. Tanquist, hau ngu ba di, haita ro vor leshü phrükelie puoca jüte, u tei pekakeba zote, u krü kinyi pekakeba zote, leshü phrülie di, phrükelieu se mo di, uthuo ramia mephrau se latata ro kekrüte, mu kedipuo chü ro vituo mu, itha. Sidi puoe süu le ba di kehou puo kie zoketuo puo medolie. Puo hau Kewhira Borcha ki pu di puo bu, puo merei bu nu liethomiako mu dubashümiako, siro kepethamiako icü ketse sünu di chashü. Sidi teicie 1939 cie, teicie therie ki kehou puo kehoulie, puo teisozhau thupie tuo ngulie mote. Puo kehou kiekeshü kemhie di morokesuomiako pete vorlie, sünhie sü Tenku Chahae leshü phrükelie tsae kedipuo si, mu kedipuo kemhie di u mhasiu se, u ramia khruohilie morosuo sikecü, puoca pu menuo sepie, themiako pekieshü di puoe pukecü, nieko vor di mission leshüki nunu ketholeshü dieu siliete. Sizo sierei nieko la nie ra kevo ki khuthu nu leshüki nunu sikelie dieu se mo di, nie thuo nie ramia mephra nunu thu la phreketa la, nieko khuthu nu kepfhesilie kenjüte. Kepu nu sü u thuo u ramia dieu chü baliecie. Derei khuthu nu zocü we, vor mission leshüki nunu sikelie, ketholeshü dieu se mo zhü sie, puoca jü, si mo liro vor leshü phrü ba rei, nie tei peka keba zote, nie krü kinyi peka keba zote, idi themiako tarhomenuo sekeshü ki, kehou nu kevormiakoe puo die tsau silie di kedi rhe morokesuo pepilieta. Siro sidi sünhie tuo lo uko Angami Literature Committee idi themia kro puo kedapie hudo puo chülieta. Süko sü Lhoulienyü Suokhrie bu kehou keseu chü, George W. Supplee bu kethuu chü, mu tsüphrü kekreiko ro, Rüzhükhrie Sekhose, Krusiehu Belho, mu Neingulie Keditsu. Hudo hau teicie 1939 nunu vo 48 ketso, uko thochü seshü. Ukoe diekhu mu dierüzhü zoko hateiki nu chüphreliete. Tsie ketso, Tenyidie ro, u krünuoko chükeshü zoko mezhie tuo zo. Luki haki morokesuo kro puo chüpie ba sakelieu sieko. Hai vor di teicie 1948 cie, ketimia sorkari, Nagamia seyie nieu la Americamia dieliekevi kepethamiako le pesuo di, u kijü nunu huo phrewa, mu süu va Supplee cha rei sa huowata. Süsie telhe moto di Nagamia kijü nu kevü sede sierte, mu sitse themiakoe diemvü dze ha thenu nyü di chü kehiekecü chülie mo vorta. Teicie 20 khrie puo sü, kepethau Zhükhrienuoko, uko mia se di puo thuo nyü mvü di, kephrüdako ha thupie leshükiko nu se di, Tenyidie rüvo se vor, mhachü kesa lakecü teiu tsoshü. Sikelhoumia u krünuoko mezhie hakoha situo bi morosuo, Tenyidieu cie, Nagamia kekreiko die ki tarie zazhükecüu liro, u krünuoko sede hau geinu we, uko pezhie thor zo. Ura Academy-e teicie 1939 cie, Tenku Chaha kehou kieshü di, diemvü hudo kerietho-u pesiekelie hau pie, u sede chüya. Hai vor di Angami Literature Committee cü ha kedipie, Ura Academy ilie. Kenieu va hau nunu sede di Ura Academy sede dzeko kepu latuo, kepfhenyü keshü pete pezie, keviu u ya. Nko ciezü Ura Academy kehou krütau Dr. Shürhozelie Liezietsu-e, Ura Academy dze pukeshü zapu rünyüliete. Ciezü la ciezo di Ura Academy mhathochie puo thela chütatuo. Ciezü la mhathochie tsite, nie pezie.